Juthai, khrip rajirao khe khulum dala hadu. Duha jing dongphaidu Manja haphaini Mohong Dijua area ha. So, lama banar ha, jini Dimasani Bir Phulbaram Diphusani statue dongyaba hathan ha. Eraha jing dini DSU Karbi Anglong jadada erani masi cleanliness drive masi dengba, jing safai abhijan thidada dengba. Duha jalang bothor, hadi hathor, so hadi habani karon jang eraha sa hadam diphi dongba, odebani jing dini initiative lahadada ikhe jing cleanliness drive masi dengba, safai abhijan thidada. So, duha bokhe jing duha erani hadam buthu jaiba buthu khe jing yaophalangdu, odehe luguha era statue dongyaba bokhe jing ragao siklaidada, bokhe ragao siklaida slamma, bokhe ang skip khunang nai. O, ebo jakha statue, ini Phulbaram, Bir Phulbaram Diphusani statue. Ragaoda? Acha, hamsi. Ragao rima nangdu na. Hamsi khlaidada dengma nangdu. Jinglaba statue jini jangralala gaiba bo khomse. Maiba bo dubi. Gaiyabala gailangkha ni abo erani maintenance. Asa hamsi khlaidada dengkha thiklai bo mojang nang. Te, mlarao sa hamsi saba khlaiha. Ek phool do mali, cheblai chakha thi khim phadada. Ebo ning statue, Phulbaram Diphusani. Colour buthuksa kaudada dong, ikhe repaint khlaidu thikhala arbo mojang nang. Ti la, ti la, buri ya, ti. Statue khe sapha khlaimane khlaidada di khaodu go eraha. Bedehe di la dongna giri? Dongna eraha? Oh, di. Eraha motor dong thikhala ele khaoma nangya mo. Acha. Bedehe, yaophuda. Oi, bo dongsin rung phaidada era hadam yaola phaidu go, jadini hilehe. Nangkhuba. Jadini maya, sentiment. Sentiment, ar hadam yaola bala expert. Full. Sentiment. O. Ragao sigle yaori hakha. Tini nthri do hadam gadang jakhala go yaoba bo laimakha. Era club masi dong. Boria. Uza masi, uza, uza. Nang kasai eraha yaola du na. Yes. Juthai era jirao. So, dini jing DSU Karbi Anglong jadada Manja, Mohong Dijua ha, jini Dimasa Bir Phulbaram Diphusani statue, ora jing dini cleanliness drive masi dengba, jing safai abhijan dengba, karon duha jalang bothor, hadi hathor, odebani eraha hadam karara dong duha, sgang lai rabo ragao situng ba, niyabo duha hadam dipan karon jang jing jini Diphu, Tilaji, Dhansiri, Manja, khrip, jini dongbasi DSU team, jini phaidada ikhe jing safai abhijan khlaiba duha sulisaidu, khe nisi nunaidu ani yaohon ha. Ode, ejang da ani yaohon ano bangbikho. So, ole go dinla. Hey, DSU group. Ei saingli mada dong, sajam. Spak lai buda. Ragao si di, itu jang na balu, rau. Oh, eraha sapha khlaimani phaiyaba go. Jampra jing dini eraha cleanliness drive jing complete khlaikha. Oh, nai. Tuai khe, bojom khlaima, saoku tara ma ulaisin thaosiba. Ode jang khe jampra labuyaba khe jing. Digera ma slai dingre. So, jampra malik ni jampra digera nangkho. Ready khor dong. Nai nang. Ini sekamang kuba ko. Ini se jampra na? Oh. Come on.